Март медодзза лунӧ Россияын пӧретчӧ наркозависимӧй отирлӧн лун. Бӧрья кадӧ обществоын шогалісь отирӧс веськӧтӧны уна способӧн. Ӧтіккӧт ны коласісь тӧдсасис миян съёмочнӧй группа. Ну, это вот наша братская, это одна братская. Здесь вот, ну, здесь у нас вообще располагается пять человек. На данный момент здесь живёт четыре человека. Аслас олан йылісь висьтасьӧ Артём Доронин. Джын год сія веськӧтчис Ёгва посадын наркозависимӧй отирлӧн реабилитационнӧй центрын. Одзжык оліс Кудымкарын, вина юӧмсянь янсӧтчис инькӧт, ӧштіс семья. Муніс Перемӧ, но и сэтчин ум бердӧ эз кутчы. И ко мне подошёл молодой человек и предложил мне помощь. Дал мне номер телефона, куда подойти, всё. Я подошёл, мне предложили пройти курс реабилитации. Кӧр локтіс Ёгва посадӧ, пондіс вежны ассис олан. Муніс терапиялісь курс. Енлӧ веритӧм пырйӧт Артём бурсьӧтіс ассис здоровье да лов. Ӧні сія чувствуйтӧ асьсӧ буржыка. Центрын уджалікӧ отсалӧ чапкыны наркотиккез да вина юӧм и мӧдіккезлӧ. Татьяналӧн сэтшӧм жӧ история. Сія принимайтіс наркотиккесӧ 10 год гӧгӧр, и некытшӧм веськӧтчӧм сылӧ эз отсав. Ӧні Енлӧн отсӧтӧн сія видзӧтӧ мир вылӧ мӧдік синнэзӧн. Не помогали ни больницы, ни какие-то силовые методы. Ну, не помогало буквально ничего, я не могла бросить. Кололась героином. И вот у меня была последняя возможность начать новую жизнь, это прийти к Богу. Я здесь пятый месяц. И я понимаю, что Бог мне помог. Талун реабилитационнӧй центрын олӧны 11 морт. Быдӧс керӧны ӧтлаын, уджалӧны, юрбитӧны, пуӧны сёян, отсалӧны посадісь олісь отирлӧ поткӧтны пес да чапкыны крыша вылісь лым. Удж понда босьтӧны карч да мӧдік сёян-юанӧн. Так дают и продукты питания, дают варенье, соленье, как бы тоже вот то, что необходимо щас для человека, чтоб прожить эту жизнь вообще. Талун наркозависимӧй отирӧс нетрадиционнӧй веськӧтчӧм сьӧрті способбез примитӧны не быдӧнныс. Медицина лыддьӧ, мый шогалісь отирӧс вермасӧ веськӧтны дзир лекарствоэз. Ёгва посадісь опыт — бытшӧм пример сылӧ, мый морт вермас дорйыны асьсӧ наркотиксянь Енлӧ веритӧмӧн, аслас вынӧн да ловӧн. Если пациенту такой метод реабилитации идёт на, как бы, оказываются положительные моменты, положительные результаты, и у него бывает длительная ремиссия, и он не обращается к нам длительные периоды с рецидивами, то я думаю, что если это пациенту помогает такой метод реабилитации, то я думаю, это, естественно, большой положительный момент в процессе вот этого реабилитационного центра, который находится у нас в селе Ёгва. Алексей Никулин, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».